A ver, chaxa, aruskipt'arakiñäni jilata Ismael Mamani, aka secretario general de comité, jay uksa tuqit jutant'araki, discapacidad, jay uksa tuqitaya. Aski jayp'ukipan, jilata Ismael, waliki jutawayta aka wakichäwiru. Hasta uñan. Aski jayp'ukipanaya, jilata Fride, ukhamaraki kullaka Carla. Waliki, jallallt'atataw, hermano Ismael, kunamta akampis purt'aniwayta. Nayax purt'aniwaytwa aksa Radio San Gabriel tuqiruxa, jilata kullakanaka con discapacidad, yat'ayañ muntwa, aka sábado 18 de noviembre, uka pachawa, mä tantachäwi apapxä khaysa, aka Altupata markana, Teleférico Rojo, uka tuqin apapxäxa. Ya. Ukhamaraki jawillt'iristwa taqpacha 20 provincias purt'anipxaspa, personas con discapacidad, madres, padres, tutores, autoconvocados, intelectuales, físicos, psíquicos, motoras, con taqi discapacidad, purt'anipxaspa, tantachäwix apasiniwa, aka sábado qalltaniwa, 9 pacharu. Nayraqatasti qallantatarakiniwa mä curso taller ukampi, derechos de las personas con discapacidad, obligaciones, ukhamaw qallantasini. Ya. Jichhaxa, khitinakas purt'anipxañanakap, kuna pacharunisa, jawillt'awayañäni. A ver, yat'ayawa, 9 de la mañana ukhawa purt'aniñanakapa, khaysa Teleférico Rojo, Altupata markaru. Ukanwa apasini aka tantachäwixa, taqpacha 20 provinciatpacha, jilata kullakanaka, yaqhipasti discapacidad, tat utjiwa awk taykanakarak, yaqhipasti discapacidad física satan, ¿no ve? Ukanaka, discapacidad visual, psíquica, ukanaka purt'anipxaspa, jan purt'ani atkchi ukasti tatap, awkipas purt'anirikspa, jilanakapas ukham, ukaxa sataxa tutores ante, ukanaka. Yaqhipanakasti janiw asociacionanakanipkarakisa, asociacionanaka utjkiti, ukanakas purt'anipxaspa, jupanakax, ukham. Ukast jawillt'araktwa, aka provincianakat apanipxaspa directorio chhijllt'añataki, yaqhip directorionakaxa janiw taqpach chhijllt'atäkiti. Faltaskiw directorionakampi, ukanakax apanipxaspa, sañäni, comunidad mä aval churanispa, jamkacha asociacionaka utjchixa ukax asociacionpat mä aval churanipxaspa, ukham purt'anispa, ukat ukurux chhijllt'atäxarakini, ukat mä posicionsa katuqt'axaparakiniwa. Ya, a ver, jilata, taqpacha janchit ust'atanaka, ¿no? Janchit ust'atanaka jutant'apxäta, jichha sábado, 9 alwa pacharu aka Teleférico Rojo, jay uksa tuqit. Kuna puntonaksa uksa tuqin aruskipt'awayapxäta. Nayrïr este puntos apt'aniwa sutit sutitkam, ¿no? Qawqhanis purt'aniw uk, ukxarusti nayrïri qillqt'atarakwa ullart'apxäya, ukxarusti bono de 1000 bolivianos, ukwa gobierno tuqir mayisipkarakta, uka tuqis aruskipt'apxarakiya, ukhamaraki víveres sat ukanaka gobierno, vicepresidencia uksa tuqitsa solicitunaka apayataxaraki, uka tuqinakat aruskipt'apxä. Ukatxa, sañäni, janiki churunakanakan phuqasxarakitixa, pasiri phaxsinti tata q'iwirinakaxa, thakir k'antawinakar qallanti, ukaxa, pasajes tanxa, ukaxa, 1 boliviano ukhamaxa, discapacidad, adulto mayor, ukaxa, jani ch'amaninakatakix phuqasxiti. Tata q'iwirinakax qhuruki uñjapxitu, ukat mä kuti ukham sapta, discapacidad, ya, sas ukat. Qhipan jan aptasiñ munxiti, uñt'xapxituxa, nanaka uñt'atakipxarakstxa, ukham muletan, silla de ruedas sarnaqapxta, uka jilatanakax ukat jani aptañ munxapxitutix, uksa tuqinakat aruskipt'atarakiniw. Ukhama purt'anipxaspa, jawillt'awayirista taqpacha, janiw khitir jark'atäkaniti, abierto saraksnancha, taqi purt'anipxaspa, y más con discapacidad, aka 20 provincias pachata. Ciudad de Alto, Ciudad del Alto, uksa tuqit. Taqiniw jawillt'atapxta, sañäni, hermano Ismael, jallallt'atäta ukhamaxa, taqinisa aksa tuqir purt'awayañäni ukhamata, personas con capacidades diferentes, ukhamat uñt'atapxi jupanaka provincianakata, 20 provincias, tuqpachat purt'anipxam sábado, 9 alwa pacharu, Teleférico Rojo, uksarkam, El Alto markan, sasin qhanañchawapxaraktam. Hermano, muchísimas gracias, hermano. Walikiwa, kullaka Carla, Carla, jallallt'apxarakta uka Radio San Gabriel katuqt'atanakamat, ukham nas arumt'asiñ munarakta khaysa provincia Camacho, comunidad Taypi Llijilliji, ukpawan irpxartas secretario general, Eugenio Churata, ukhamaraki taqi yaqha provincianakarusa, y más con discapacidad, Altupata, Chuqiyapu mark markansa, jupanakas arumt'atarakiw, sábado purt'anipan, jallalla, jilata kullaka. Walik, walik, señor. Jallallakipan, jilata Ismael. Jallallt'atatawa, hermano. Jallallt'atatawa, hermano Ismael Quispe, juparuw jallallt'awaytan, ukhamax yäqt'añän jupanakar, jilanaka kullakanaka,